Ntavuu nuu ña ntavuu chiñu, ña nuu ña casi ntidaa rebelde su, casi ntidaa sava ña. Ña yo verso ika. Ajá. Vamos, valientes soldados míos, que nos llama Vespasiano. Ajá, ika ña. Ika nande ke. Ika nande ke. Ndoso, ndoso, ndoso. Te nada mi chili. Sí, nari, nari. Xia, xia, uva saña. Ña kini kuta. Ña kini kuta. Ña kava na kini tamia. Ña kofio yo. Saa. Ntii ntia ta xianto na snani nto. Kuaa vaa kanchita nto tu so'o va. Na ntoja recuerdo chi iyo kii ntixiaa ra ña ntii va. Yoo xikuu mi chikanu. Mi maestro, mi maestro. Yoo xikuu mi chikanu, mi maestro xa'a. Mi maestro mi xa'a. Mateo. Yoo, la'ani sa. La'ani sa. La'ani. Oo, mi xiyo kana mi, o sa ja. Kana. Xirgana ke esta Mateo Díaz. Xirgana xira. Oo ni, yo'o nta iyo retoño loo ni. Yo'o mii ri ña. Nuni va ni. 20, 30 años kuaa tu koro xii ra. Na nu va xi ne ri. Marce, Marce. Chinta saludo. Chinta saludo. Xi tsia nuni na vali yo. Compañeros míos, ahora es tiempo de estar al presidente y no dejarlos a ustedes, aprisionados por el Señor. Ella se llama Santiago. Santiago. Oh, tío. Yo ka'an nta'a tu. Yo ka'an nta'a tu xi'i ra. Svana kixi ko'o. Svana kixi ko'o. Ñana kua ñu.